Okanga mwene obola manya shiwasoma bulayi tawe, wawulira nobola ibiro uli manya Daudi. Ne alafu ibunge etusha abundu ebola nde benya MCA lazima ube nende degree, nibo bola lazima olaba noyipanjuri. Mimi niko kwa shule sahii nasoma. Uli musukulu. Si mjinga. Mimi nasoma. Unajua, hapo mbele, serikali itaanza kusema sababu huyo mtu hana makaratasi, nitoe kwa meza. Na nakuja. Mimi najua. Ni kitu nimejua. Nitakaposimama, wataleta corruption hapo IEBC, niambie wewe, tumekufungia kwa sababu hauna paper. Kwa sana ukhola course shina? Na mimi niko, nitafanya mtihani ya Standard 8 kwanza, nimalizane nayo, niingie Form 1. Mimi niko kwa shule. Yeah. Nimejipanga. Uli musukulu balanga kumbaru. Panga, niko kumbaru. Na kupitia hiyo kumbaru nitakuwa na diploma. Kho wabola bandu bapara ndi Okanga shali musikulu tawe. Kenya mmanyanga Okanga abola asomanga. Asomanga bwana. Asomanga. Ndulu zaidi. Nikhupanga signature mu parliament mpaka bandu oka. Ai, uno no mundu wabola Standard 3 dropout. Hapana. Mimi niko kwa shule. Nikhumalanga Okanga nyatsa sasa olomalomakho tsa makhuba, kunyala khubolakho tsa mundu muluyia, mundu akhulirawo ndi nangwa shichira shipindi eshi tsili khumaanisha bana Baluya, bana bakholanga makhuba Ebuluya eyo, ne bana, yani, bana Baluya ilwanyi international nende national, khole bachendanga ne Okanga atushe mujanda shichira Okanga atamba tsa khumitandao sana, atesa sana, ne khwenya khumanye akhubolera ari na manya bandu belo nikhumala shipindi. Ndenye mbole Baluya. Lazima. Lero ena waboletsa Muluya shichira khwenya Abaluya bawulire. Chira wakhalomaloma Muluswahili, ufwana amanya wamenya Irobi sana mpaka wayanza Luswahili, lakini nyasa lero waboletsa Muluya sana. Ndenye mbole Luya lwingo. Ndenye mbole bana beru. Nibayanza. Shenyu ne shenyu. Shenyu ne? Lazima khumeke sure khusapote bandu befu. Mundu nga Wajakoya, mundu nga Eugene Wamalwa, mundu nga Oparanya. Lazima khubukule energy khubarekho. Ne viongozi befu bali ekulu nibekhala khu table ya Raila Amolo Odinga. Isaino khubole mbu Raila ni president. Wajakoya otsia khumulola khumesa, Eugene olamulola khumesa, Okanga olamulola khumesa. Khubera betsa khusunga amakhuwa ke Buluya. Ne Abaluya nikhularula elwanyi khwasapota abandu befu, betsa khurekwa. Nibetsa Western mikutano, khumeke sure khwitse shikuri, niba mbu batangasie bari Bukhungu, khumeke sure shikuri shitsule. Kho bamanye mbu lero Oparanya abere ewabo, abere nende bandu. Okanga abere ewabo, abere nende bandu. Eugene abere ewabo, abere nende bandu. Wajakoya abere ewabo, abere nende bandu. Khubekho nende heshima. Khubera Omuluya khwatong'a sa khutse khungwa sa mu Nairobi muno. Kata noringa tsinzu tsimanu manu tsia mabati, Baluya nibamenyamo. Khwamenya sa mutsinzu tsili matondo bana. Kho efwe khwenya Muluya yesi lero naburakho abundu. Nga Okanga aburanga abundu. Abekho noluyali. Siesi ndikho sa nende luyali, oluyali njendakho sa inyama nifwimbire, kata nibulakho, ifwimbanga sa inyama, mana siesi balayakho, khandi siesi manya sa mbu, khandi mama wanje wali, yesi yamanya sa mbu khiyebula musiani. Nachenda, achenda sa natinyire. Niyasiaka likhuwa, niyasiaka sa namanyire sa mbu Ruto khandi musatsa sa ngesi. Khandi khumukhono shiyafaula ta. Khukhomanakho sa tsingumi. Yeah. Abandu ba Korera ward, ward yotsitsa khusinjira. Ekholera. Kholera ward. Babolere likhuwa. Abandu Bekholera bwana esie ndabachama. Ndachama abandu Bekholera. Shichira embole mbu iproject ye tsinzu. Mundu yesi yesi uli nende inzu yobunyasi. Aranje khukhaba. Aranje khukhaba. Nzia khumumbashira inzu, khandi nzia khusumenda. Ndenya omenyekho sa mulufu tsinyende tsikhulia efirenje ta. Nani ndi kiongozi wokhola amakhuwa masiro, masiro, masiro konyone. Yeah. Nikhumala kabisa, kabisa nikhumalanga. Mwami Raila oyo ndi nangwa, wamuyanza sana. Nenya khumanya Raila mulomalomakho naye ndi none? Raila makhuwa kiakhola, kakhola mu Kenya muno, ama kiakhola namasiro. Papa khulomaloma ninaye. Papa. Isimu yokhuranga waula, orula, waula tsa, kijana. Papa, esie nomaloma ninaye, khandi papa yanjama. Khupira sa papa isimu nikhupa imbakha. Niyambolera, "Aya, mwana okone bulayi." Mbola, "Tawe, wesi papa naye Nyasaye akhulinde. Khulinde shiro shino shia nyanga shino kabisa." Kho papa ni mundu sa, ngesi ndakhope, nga ukhupirekho sa isimu, shoulire bulayi. Omanye khuli nende bandu bekombakho sa khukhupira isimu akiba babula inamba yanje. Naye oli wonyora inamba. Nabola tsa. Nimbulira bulayi. Baba mwene oyo lwa yali mu serikali ya, shiomanye khwali mu serikali ya last time? Khwalola baba lo bamularo, lwa yitsa mu shindu shibalanga handshake. Babolanga, Baluya khubolanga, ndi yayira bindu byosi Nyanza. Niba nosapotanga, obola ori khu likhuba lienero? Naye, ndenya okhureba. Inyanga ya papa yatangasire mbu atsitsa khwiyapisha khubera yali nashiri shisala, Mudavadi yali yena? Wetangula yali yena? Kalonzo yali yena? Omundu shakhwesanga omukoye kutsie waye? Mwenyanga Raila, benyanga Raila akhwese naira Western ne ali nende bandu ba Nyanza. Akhwesa kutsie wabo khubera yatsia khwiyapisha yenyene. Esie ndolakho makoso ka Raila ta. Raila yali sa nende right. Khubera yatangasia ndalatsia khwiyapisha. Mana Musalia nibakwa bakhasi nibefunjira mutsinzu. Naye musatsa narula niyeyapisha. Handshake niyitsa, matunda katsia Kisumu, makoso kari. Abolanga matunda katsia Kisumu, kosi kario khubana Baluya, khurula mushikuru shia Jacaranda Nairobi ano, khulomalomenje nende musatsa wabalanganga Nuru Okanga, omwana Muluya khurula Kakamega, mwana akhola amakhuba sana, ni mwana alomalomanga khuli amanyi, khwakane mushipindi shindi noliho, niba oli mundu mulayi mwana khurula Ibuluya, khwalaba khulomalomanga manyishi sana sana khurula Ibuluya. Urio sana Okanga Nuru. Thank you. Karibu.